بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Muazziz samiin, muhtaram buzurg ar dustó, Allah Rabbul Alaminor beindehá cúkuriya, alhamdulillah. Allah Rabbul Alamin añára fottí ekzonoré sóhi salamote sáñte raikké, yián Allah taalaye añárare beca beca ehsani goijjé. Ze thaimor mazé manúic ól hospitalor mazé furaiya, endilla zaga zaga beci ocántir mazé asé, añárare duniyar macakil ókkolóttun, endilla amrad, biyaram ókkolóttun hefazot gorí gorí añárare sóhi salamote raikké, yián Allah taala beindehá cúkuriya. Allah Rabbul Alamine añárar musolman ókkol, Allah taalaye añárare musolman banaiyé, yián Allah taalar beindehá cúkuriya. بني الإسلام على خمس. Musolman ókkolore zasé Islam dormo, yiánore fañsán siz uore bena gorá giyé. Islam, añárar dormo Islam, Islamore bena gorá giyé fañsán siz uore. Tóile ek nombor mazé شهادة أن لا إله إلا الله. Allah bade dusra sóhi mabud nai buli hoi gabadon. Ar ekkán gabadon, Hozrot Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allar rosul en hoi gabadon. Yiánore shahadatain buli hoó. Ek nombor shahadatain. Diyan shahadat, diyan gabadon. Allah bade dusra sóhi mabud nai. Ar ekkán, Hozrot Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allar rosul en hoi gabadon. Ek nombor óilde shahadatain. Dui nombor mazé namaz. Tin nombor mazé zasé ki? Tin nombor mazé zakat, sair nombor ruza, fañs nombor hoj. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت إن استطاع إليه سبيلا. Tóile Allah Rabbul Alamine añárare dui nombor añárar Islam dormo bena gorá giyé de, dui nombor tuni óilde namaz. Islamor tuni fañsor mazé dui nombor tuni ki? Namaz. E namaz yián, añárattú namaz yián beci ehtemam gorá foribó. Allah Rabbul Alamine Kuran Corif or mazé formadde, قد أفلح المؤمنون. Musolman ókkol de kamiyab ói giyé goi. Hon musolman? Zetará niki الذين هم في صلاتهم خاشعون. Namazor mazé itará hushu husur sáñte goré, hushu goré. Namazor mazé Allare dóra. Namazore namaz dikká gorí foré. Endilla manúic kamiyab. E Arabi mazé lofz solat, solat ibar mani ki? Solat, iba Arabi báca ar Yunani báca, duni bácar mazé solator mani óilde dua. Zettót mazé añára namaz forí, añára iín Allar hañsé ki gorí, dua gorí de. Namazor mazé hondilla gorí namaz forí, añára namazor mazé zasé gar azaye juwar, ar teng, gaf, endilla fottí ekkán zasé azaye juwar yián lariyore, fottí ekkán azaye juwar zasé zuban boniyore Allar hañsé añára foriyad gorí de, añára Allar hañsé dua gorí de. Entehai ajizi, entehai zelil boniyore Allar hañsé zodi añára sual gorí dóile, Allar hañsé dua gorí dóile, Allah taalaye añára duare kobul goríbo. Allah Rabbul Alamine formadde, ادعوني أستجب لكم. Ó mor banda ókkol, tuáñra mottú dua mago, mottú mago, tuáñrattú ki lage tar, ar hoó, añí tuáñrare ditam, tuáñrar duare kobul goijjum, tuáñra añár hañsé dua goró, añí tuáñrar duare kobul goijjum, en hoó de bái ain. Tóile e namaz yián, namaz hoó de na beci aham ebadot. E namaz yián Allah Rabbul Alamine Kuran Corif or mazé formadde, واسجد واقترب. Wasjud waqtarib, sójida goró, ar dase Allah lói hañsó. Ibá óilde Kuran Córif mazé ayate sójida. Hózorote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar de, zettót mazé boni Adome dase ayate sójidare foribó, sójidar ayatore foribó, foriyar bade sójida goribó, cóitanna hoó de, cóitanna hoó de dure zagói. Cóitanna dure zaiyóre hoó de, hoó de, Allah Rabbul Alamine boni Adamoré sójida goitté hoiyé, ar sójida goijjé. Tar bade ibálla bóli jonnot. Allah ye añára sójida goitté hoiyé, añí sójida no gorí, inkar goijjí, añálla bóli jahannam. En hoiyóre cóitanna dure zagói. Cóitanna en mazé beci asé, cóitanna tun ocanti lage. Tóile dua, endilla nomaz yián Allar hañsé añára fottí zone dua gorí di. Tóile nomaz hoó de enna, hondilla hoilé, uggwá manúic duniyar dhoóñr president or górot zaiyóre duar zodi nok goré dile, duar kat, mane, duar zodi baijja dóile, tóile duar baijja, baijja tákile hámaká duar yián kúle. Tóile añára nomaz fori de yián Allar hañsé, Allar dorozar mazé añára házir ói de. Tóile Allar hañsé zodi añára endilla Allar hañsé házir ói de, tóile Allah taala añárare, incállah, añárare jonnotor doroza kúli dibo. Nomaz hoó de enna jonnotor sabi. Miftahul jannati as-salat. Jonnotor sabi óilde nomaz. Zar bútore nomaz asé, íbar ttún jonnotor sabi asé. Zar bútore nomaz nái, íbar ttún jonnotor sabi nái. Jonnot tala maijja kúlite nomaz laibo. Tóile nomaz yián ahammul ibadat. Nomaz yiánore cúndor gorí hucúr sáte fora foré. Nomaz yiánore beci hucúr de hucúr sáte fora foré. Allah Rabbul Alamine añárar e nomaz yián, yiánore añára cúndor gorí Allah Rosule zeén gorí foijjé, en gorí foribólla hoiyé. Hózorote Rosul sallallahu alaihi wasallam formar de, "Sallu kama raaitumuni usalli." Tuáñra nomaz foro zeén niki añí, añí nobi nomaz fori de tuáñra dekó, en gorí nomaz foro. Tóile nomazore beci cúndor gorí fora foré. Hózorote Ali ibnu Abdillah ibni Abbas radiyallahu anhu, tañí asé ek dinor mazé 1000 gua sójida goittó. Hatta ke yahá tak ke manúic ókkole ibáre sajjador modde, sajjad mane beci sójida goijjé. Tóile Abu Hurairá formar de, banda sójida gorí ibadot mazé Allah lói re beci hañsé ói zagói. Tóile añára báiyain, añárar mabud Allar hañsé añára fottí zone hañsé foribó. Allar rahmot sára honí hítan asé zani hoijjum. Hácor din kiyamotor maidánor mazé foila cúrute ziyán hísab óibo yián óilde nomaz. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati min amalihi salatuhu. Kiyamotor din boni Adamottún ziyán niki foila sual goribó yián óilde nomaz. Zodi nomaz zodi sóhi ói dile, fai dile, fa in salahat faqad aflaha wa anjaha. Nomaz sóhi ói dile, nomazor sual zodi diba giyé dile, ibá kamiyab óiye, ibá dase, ibá kamiyab óiye, ar dase ziti giyé goi. Wa in fasadat faqad khaba wa khasara. Zodi nomaz mari fela óiye dile, tóile manúic ibá nuksan óiye, ibá kiyamot, ibá nuksanor mazé tákibo. Hózorote Abdullah bin Salam radiyallahu anhu formar de, zettót mazé Huzur sallallahu alaihi wasallam górwala uore honó kiyá dase, honó kisimor tongi aibo, honó kiyá homi óile, honó kiyá ciz lagi dóile, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam e górwalare dase nomaz foribólla hukum goittó, tóile nomazor bútore duniyar hár somosya somadan, fottíkkan mucakil hól nomazor bútore. Tóile báiyain añára fottík zone nomazore beci fabondi goijjum, ze honíkka e fañs wokto nomazore wokto mozin adai goríbo, Allah wada goijjé nize zimma jonnotot dibo. Tóile báiyain nomazor fozilot beci beci asé. Nomaz hoó de enna Islamor alamot óilde nomaz. Nomaz óilde cóitanor muhálaf. Beggúnottún añára fosondida amol Allar nodi, yián óilde nomaz. Ze o nomaz, ze o nomazor woktor uore fora za. Ze musolman fañs wokto nomazor ehtemam goríbo, cóitanne ibáre dhoraibo. Nomaz foronne manúcor dil nurani bonanor zoriya, insanor dil foro. Hózorote Anas radiyallahu anhu formar de, Huzur sallallahu alaihi wasallam e dase ahir niyaz baki táka foijjonto Huzur sallallahu alaihi wasallam e dase hoitó de, tuáñra nomazore sóhi sóhi gorí nomazore kiyá ehtemam goijjó? Tóile báiyain ókkol, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam añára nomazore beci ehtemam goríbolla talim diye, ar fottík zone nomazore, incállah, fottík zone woktor uore foriyum. Aró samne, incállah, onorar samne aró nomazor babote beci hotá ókkol asé. Illa házir óiyum, aijja eddur, onora añára fottík zone za hoiyé, inore in motin solibálla añára fottí zone Allah Rabbul Alamin, Allah Rabbul Alamin añára fottí ekzonore sóhi sóhi amol goríbálla toufik dain goron. Amin.